رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ó Allah, tor hañsé fana sair, laánot gorá giyé dé cóitanor buraittún. بسم الله الرحمن الرحيم. Añí Allar namor sáñte cúru gorír, ze Allah niki beci meherban ar beintaha rahám goróiya. الحمد لله رب العالمين. Tamám taarif, ze duggún niki taarif asé, híin bekkún Allalla bóliyoré. Ze Allah niki ze duggún duniyai asé, híin bekkúnor faloiya. الرحمن الرحيم. Ziba beci meherban ar ócimana, beintaha rahám goróiya. مالك يوم الدين. Kiyamotor dinor malik. إياك نعبد وإياك نستعين. Añára sirif tor ibadot gorí dé, ar sirif torttún modot saái dé. اهدنا الصراط المستقيم. Añáraré sóhi rasta dehái de, yáni añáraré sóhi rastar uore solibár toufik de. صراط الذين أنعمت عليهم. Ó maincór rasta, ze maincór uore tui bakcíc diyós, yáni enam diyós. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ó maincór rastar uore no, ze maincór uore tui guccá óiyos. Ar ó maincór rastar uore no, ze manúic niki gumrah óiye. Yáni zar uore guccá gorá giyé, hé maincór rasta yó no, ar ze manúic niki hédayotottún dure giyé goi, ítarar rastar uore yó no. Amin. Ó Allah, tui kobul gor.